Hello guys, welcome back from Mon Town. Itia Mon Town te bongina ase, especially Mon citizens manu khan. Yate kiman Mon Town te ase, itu khan opor te, or Mon district te thaka manu khan opor te good news ekta kotha share kuri dibo karne yate ahi ase koina first te itu janai di ase. Apni khan back side te saise koile itia moikhan signboard te dikhi ase ki Pathkind Labs Authorized Collection Center. Just say Pathkind Collection Center koina short para moikhan enia bhabna koribo. To Pathkind to ki ase na bhabna nakuribo, company la naam ase koi. To collection center koile ki collect kuri ase? Itu bhal para janibo. Hoile bi moi buja tak to ki ase? Ma'am khan de huti kena sob to kobo. Hoile bi yate blood khan collect kuri koi ase. Blood khan collect kuri kena Mon district or Mon Town te itu to first ekta hobole ase. Itia bimar ekta bujiu na para bimar ekta hoise. To doctor khan para apni ki itu blood test kuri kena anibi enia koi. Enia hoile apni kot jabo lage? Guwahati jabo lagibo, Assam phale jabo, Delhi te, dusra dur jaga te, itu jaga te jai thake. Hoile bi itu khan ke public khan te save kuribole jaga ekta ase ki yate blood to takhan collect kore, enia kuri kena within some days itu major te test kuri lobo. Enia kuri kena test kuri kena tate pothai kena result tai khan yate ahi jabole ase. To apni khan dukh napai kena yate direct ahi kena apni khan enia kuribole para laga jaga ekta ase koina viewers khan opor te janai di ase. Anyway, main details to yate laga staff khan, ma'am khan te itia log pabo, bitor apni khan ke dikhai dibo, kinia check kuribo, ki ki bimar te check kuribo, huna tak to sob bimar te check kuribo para ekta nisna moi hunibole pari ase koina itu janai di ase. Itu company ekta to one of the trusted and bishi popular company ekta ase koa bi moikhan hunibo pari ase. To ajikali to itu khan janibo karne bishi easy ekta ase. You can browse na, Google jai kena itu laga saise koile aro bishi bhal bhal itu company la opor te bi apni khan janibole paribo koina itu bi koi di ase. Anyway, bitor te jai na moikhan sob dikhi kena itu opor te converse kuribole try kuribo. Ekilog te bitor jai na first bitor sai sabo. Kinia kinia ase itu sabo. After that interview kuri kena ma'am khan logor te pura details ekilog janibo de. So, pull. Bishi manu itu jani na thakibo, pull koise koile tana ke mati ase. Dhakaise koile nakhulibo. So, we are getting inside right now. Itia yate saise koile reception. Reception yate ase. Itu laga list khan bi apni khan la opor te pura explain kuribole try kuribo. Ma'am khan yate staff thaka khan, patient khan yate buhibole ase. Patient khan boha laga jaga ekta. Aru bitor te moikhan olop ekilog te sai lobo. Sabi, itu takhan laga equipment enekai matibo niki, takhan use kura la tools khan takhan ase, and company la naam aru patient yate ahibo laga. So chutu bitor ekta itu dikhai di ase, and every details jana manu khan, pura likha manu khan karne to moi itu laga to screenshot kuri kena or photo click kuri kena screen te bi rakhi di ase. So guys, everyone can read out na, itu laga details apni khan bi sabo pare koina itu koi di ase. Anyway, itia main point tu itia he ase ki ma'am khan logor te interview lobo aru etu la details ekta, etu para public khan te kiman safe ekta hobo, takhan kinia line te assist kuribo, actual bimar ki para ki tak takhan sabole pari ase, etu khan sob tu ekilog te janibole try kuribo de koina viewers khan opor te etu janai di ase. So guys, itia ma'am duita ke log pai na ase, etu kuntu Pathkind Collection Center short para he na koi di ase, tate la staff khan ase, tahan la opor te olop details ekta moikhan apni khan confuse nahobo karne etu janai dibo. Sister, apni ke hudibole mon ase ki etu Pathkind laga opor te apni kinika explain kuri dibo? Pathkind Lab tu under Mankind company te ase, aro etu Mankind company tu moi olop short te koi dibo, etu Mankind tu India te fourth largest company ekta ase. Pathkind tu itya tak across 23 state ena spread hoina ase with 88 plus lab aro 2500 collection center na hoina ase. Etu major te moikhan bi ekta ase. Aro moikhan la etu Pathkind Lab tu NABL certified ase aro result tu 100% accurate na aro genuine ena ase. Mon de May para start kurishe, ena hoina moikhan etu sample collection eta tu ena start kurina tu reference lab Guwahati te pathai aro if needed Delhi, Gurugram te pathai. Aro itya la etu test khan tu civil hospital te bi kuri ase, hoile bi moikhan sob bi jani ase etu moikhan Mon de tu test khan tu sob bi available nai, etu howa tu tate civil te na thaka khan tu moikhan sample collect kurina moikhan la reference labs te pathai. Price tu koishe koile tu reasonable ase, being under Mankind company. Apni khan bhal para huni na thakibo koina hope kuri ase. Anyway, itya etu la center ekta para, itya for example first time ase koi ase Nagaland or Mon district te, etu para kiman public khan te kinia etu para assist kuribole paribo na, aro tahan la opor te etu para enia kuribo, tate para tate jabole ase na, asol tu etu ke help kore, etu la opor te olop koi dile bhal ase na. Acha, thank you brother Tungem aha karne. Itya koa nishina Pathkind tu moikhan yate Mon de ana tu hoile tu outreach, specially busti busti te thaka khan karne, nupunchina thaka, nuhuni na thaka khan karne. Aro bimar hona thaka khan toh bahar te jaibi doctor te advice bishi bhag kure. To etu toh bimar hoile toh Mon te naparile toh bahar te jaibi advice thake na. To Guwahati jaibi, Delhi te kuribo paribo na, hoishe toh patient na jabole napara bishi thake. Etu karne moikhan etu center khola toh hoile toh patient khan jabole napari na thaka khan karne ena sample collection toh ena khola ase yate. Acha, to moikhan ekdom trusted company ekta ase koina moikhan etu laga hunibole pari ase. So etu public khan la apni khan blood collect kuri na, patients khan laga etu collect kuri kena, potha bishi de ki ki bimar khan laga apni khan sob na koile bi highlight kuri koile etu pari ase aro within na kiman time de moikhan etu tu khora bole paribo? Test la le do report to bishi deri hoishe gole do ini 1 week koi, nole do 2 days, 3 days bi ahi jai. Lebe Delhi punjibole la test thakishe gole do 1 week na le ahi jai. Advantage public khan de etu la opor de ki koi dibo, ma'am? Public khan la advantage ekta doile do takhan la toka puisa ini iman kharcha pani na hobo, because moikhan bai sample uthai loishe gole takhan ja jaga te puisa suisa iman kharcha nohoi na. Moikhan Tate moikhan sample collection to hoile to moikhan patient la safety, mane patient khan puisa na kharcha pani karne bishi safe ase, number one. Aro takhan mane bahar te jaile to kunba to najana manu thake na, takhan ke guide kure manu na thaka ena bi thake, to etu khan karne mane moikhan yate Mon te sample collection kura to hoile to patient khan la safety bishi ase yate. So guys, etu ma'am para koa ke moi add up kuri di ase de. Etia for example, apni patient ekta ase, to apni ke sample test kurile aru etu test result ekta anibi koi ase, to apni Guwahati te jabole olai ase. To bosti para aha manu ekta Guwahati te pongjibo karne to bishi tan kotha ekta ase. Guide kurile link na thake, nichu pongjibo koile financially na pongji, nichu time ekta philai nole Delhi jabole aru bishi dur ekta enika jaga te pongjibo na paribo. To advantage ekta, poisa save kuri, time save kuri, yate direct ahibo, ahi kena tahan etu loi kena tahan pothai dibo aru result to yate back kuri kena ahibole ase koina moi bujibole para apni khan ke bi etu add kuri di ase. Aru ekta hudibole mon thaka to, etia doctor khan la osor te jabo to patient, to doctor khan para refer kuribo etu laga result loi kena ahibi blood laga. Etu ekla te hi test kuri ase na, for example kunuba to doctor osor te ja nai, in case to tai bimar hoi jai ase, to tai laga opor te blood test kuribole paribo nai? Ena bi paribo. Kele khali doctor la advice nohoi. Ini kunba to normal nija la ni gao karne scan kuribo mon jai na. Moi la kidney kina ase na, moi la liver kina ase na, bhabna khan to nija bi ahina self reference kuribo pare etu to. Khali doctor la nohoi. Aru jodi etu report nija ekla wa jaina test kurina aha la report te positive paishe, nahole bimar paishe koile bi tahan jaina kunba doctor ke dikhai na etu test, dawai to khabo pare. Yes. Aru etu ma'am, bishi manu etu khan laga ketia center laga hobi, kot kot jaga te hobi, charges laga opor te bi bishi manu confuse kurina thakibo. To viewers khan la opor te sister, etu la charges opor te olop koi dile bhal ase. Etu la charges tu etu package ase etu na. Yate sob ase de, puisa khan bi sob ena ase aru etu tu example ni hobi, Healthkind Screen na, etu 21 test ase, tate ini 899 na, tate heart la thakibo na, heart la ini cholesterol khan na, eman fats khan, diabetes na, etu sugar etu ase aru kidney na aru thyroid na, etu la thakibo, liver na aru etu infection, etu HB aru etu khan na, etu khan thakibo. Aru etu wala tu 56 test na ena ase aru etu ke bi same ena ase, hoile bi mane etu tai khan etu Healthkind Screen, Active, Super ena na, alak alak ena ase. Etu te self reference na, nijor ena test kuribo mon ja khan etu la package choose kurina tai khan etu para bi tai nijor la blood scan kuribo paribo. Ena hoina olop eni abnormal khan olaise koile tu eni kunuba doctor na tai khan ke eni etu report te dikhabo, eni ba hobo ena hoina, dawai khabole ase na kene ba hobo ena hoina. Normal paile tu kun nohoi, hoile bi olop abnormal de na thakishe koile tu tai nijor doctor ke jai na etu report bi dikhabo paribo etu from this package na ase. Yes guys, apni khan etu sob moikhan details pura jai thakile tu bishi time lobole ase, etu karne tu short para he tu koi di ase. Package khan tu screen te one after another moikhan dhali di ase. To apni laga bimar opor te etu laga etu category rate khan sob etu yate ase, apni khan bi puri kena sabo pare koina etu koi di ase. Last questions ekta moi la side para hudibole mon thaka tu, like, viewers khan opor te etu test la result tu 100% hole ase koina apni khan assurance dibole paribo nai? Paribo. Ki ase koile etu la test tu, etu tai la tu etu lab tu NABL na, etu la lab tu kuri ase aru etu lab tu approval ase. Etu tu 100% etu tai la tu report tu na 100% trusted na. Yes. Eneka ase. Last message ekta viewers khan la opor te apni khan awareness or message ekta di kena end up kuri dibo. Ita koa nishina age te patient khan ke ko monja do test to hoile do bahar de jabole na pare na thaka khan ke advantage ekta etu ase. Etu nishina ita nishina kunba test kurile monja na thakishe moikhan yate ase. Amna main etu motive na, etu mana etu Patkain Collection Center etu do mana existence do patient na, patient is the main reason behind our existence. So kun kun blood scan kuri mon ase, etu khan do eni time bi yate bimar hobi aru scan kuri mon ja khan bi tai yate ahina scan kuribo paribo. Etu karne amnihan karne khula ase moikhan do na. Ena hoa ba do kunuba do financially eni duk te ena bi thakibo pare, dur te jabole na pare na, ena kihan bi thakibo pare hoile. Etu karne yate ahina amnihan test kuri mon jaise koile tu moikhan collect kuri na, the rest moikhan kihan kure sob moikhan pai amnihan ke ena punchai dibo na. Normal scan khan tu eni 2 to 3 days ena lagi, aro biopsy khan kihan thakise koile tu eni more than weeks, eni 7 to 8 days na eneka lagi. Aro etu test tu 100% na trusted ena test tu ahe, ita rak tu ena ahina ase aro ena ahibo. Aro moikhan parise koile tu next time home collection na etu bi jabole ase, aro plus camping khan bi thakibole ase. Thank you so much. Thank you. So, guys, apni khan ke etu short pra pura ekbar de moi sum up kuri try koribo. Home collection kole confuse na hobi ki patient ahibole na para jaga de jai kena tahan collect kuri lo de koi asela. Home collection tu etu ekta ase. To kun pare ase, berabole para, pokhi na anibole para khan tu yate hi test kuri ase. Over serious hua kini ana kura jaga de tahan etu ke ponchibo paribo, ponchibole try kuri ase. At the same time, even campaign khan bi etu khan kuribole na host kuri na jaga jaga de awareness khan dibole program khan bi ahi jabo nisna mohan etu khobor hunibole pari ase koi na etu janai di ase. Age te mohan introduction te koa nisna Patkain koi kena etu collection center ekta etu jaga tu manu ke assist kura jaga ekta ase, especially patient khan la opor de. Etu patient khan te etu blood result lobo karne etu jaga de mohan ke etu nisna lab na thaka karne or etu nisna jaga na thaka karne mohan jai kena poisa bishi expend kuru, nichu time philabo, at the same time iman confuse hoi kena alag alag jaga de mohan dukh pai kena birai. Aji tu mohan laga jaga ekta de mohan sob karne etu tu good news ekta ase. Apni ke poisa ke save kuribo, apni ke matha ghurabole na paribo, yate usor te ase. At the same time, apni easily yate ahibo, etia member koa nisna, yate ahi kena apni blood hi dibole ase, blood hi di kena etu laga pichi laga result tak tu takhan yate hi direct kiba kuri dibole ase. Tate apni aha jua bishi dukh laga kotha tu eku nai. Takhan la hat opor te pura apni kam tu chari dibole ase. Etu karne tu etu tu dangor assist kura ekta aro mohan manu khan public khan te bi bishi save kura, financially aro physically mohan mentally mohan ke dukh tu minus kuri dia laga jaga ekta hobo niki moi etu bhabna kura apni khan opor te janai di ase. Location tu video ke sai kena Mon district te thaka manu khan tu etu tu kunba bi confuse na hobole moi hope kuribo ki etia KBCM church etu laga bahar te hi yate rasta ekta junction ekta thaka thik jaga te, etu jaga te etia apni khan opor te screen te display kuri dia nisna etu jaga te ase koi kena apni khan la opor te janai di ase. Kiman manu sai ase, especially Mon district te thaka or Mon town te thaka manu khan, etu purely awareness ekta karne hi apni khan ke etu information to etu video ekta to banai di ase. Why? Because etu bana para bi bishi manu ke dur jaga te nohile na jani na confuse hua manu khan ke dangor assist kura ekta hobo koina moikhan hope kura janai di ase. So etu pra kunuba te modot hole ase koina ami khan hope kurise koile toh para tak ami video spread kuri di kena etu information pahunchai dibole eki logot try kuribo koina etu koi di ase. Thank you so much. Aru kunuba itu la inquiry or itu la link khan bhal para details janibole mon ase koile moi description te every details tahan contact number moi ke assist kurise koile toh etu khan sob to di ase. So apni khan direct pre information bishi dur jaga te apni ase to na puncha age de do description te ase, directly tahan ke call kuri kena inquiry kuri paribo koina viewers khan opor te janai di ase. Thank you so much for watching. May God bless you all and see you in next video.